K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw, k'aleen taq ixq'un, k'aleen taq ak'un, k'aleen taq chawunchelaal aj Tamahun. Hin ma' Arnoldo Xol, hin aj Poqomchi', ayu' xinasik Tamahun. Re' nwaaj taq tuutb'ees, ajaab'ees, ak'un, ixq'un, chi yu'naak xtihk'ik jenaj tijinik chi riij qaq'orb'al. Re' tijinik wili chi riij i tz'ihb' eh chi riij wo' q'orik, maje'? Reh qojq'orik pan qaq'orb'al. Ru'um aj re' noq ayu' pa rib'ihnaal Comunidad Lingüística Poqomchi' reh Academia de las Lenguas Mayas xtihk'ik i tijinik ayu' pa ripatil i Magisterio ayu' Tamahun. Ru'um aj re', was taq nuchaaq', hat-taq ixq'un, hat-taq ak'un, tinponik taq chawach i qaq'orb'al. Yu'naak aj re' riq'ijil noq enatz'ihb'aaj taq awiib', reh naritihk'iik i tijinik wili, manlik junk'aam reh ixq'eq. Je' re' noq tusuuj wach, je' re' noq naqakamanik, yu'naak xtihk'ik, naqakohlam ponoq pan 10 poh, iraaj riq'orom, pan octubre. Je' aj re', was taq nuchaaq' aj Tamahun, chatz'ihb'aaj taq awiib', noq ajwaal wach pan qak'achariik keh taqe qak'uun, keh taqe qixq'uun, reh chi neenqak'uhtaaj wo' chi kiwach taqe qamaam qati't chi re' hoj qojq'orik pan qaq'orb'al. Je' aj re', Dios taq aweh chi nab'iraj taq.